بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سنگت آک، سکندر براہوئی نا سلام قبول مرے۔ اینو اسہ پوسکنو پروگرام اسے تو حاضر اٹ۔ براہوئی زبان اٹی براہوئی خلقی قصہ اور براہوئی خلقی شاعری نا بھاز بھلو اہمیت اسے۔ تو دا براہوئی خلقی قصہ غاتی اور براہوئی شاعری ءِ مچ کننگ نا اگر کس اسے اعزاز حاصل ارے تو ہندا شخصیت ءِ حاصل ءِ، ہراکہ اینو نن تو موجود ءِ۔ اینو ننا محفل اٹی موجود ءِ خواجہ افضل مینگل صاحب، ہراکہ براہوئی خلقی قصہ غاتی اور براہوئی خلقی شاعری ءِ تینا ہمت اٹ، تینا مدد اٹ بھلو وخت اسے آن مچ کننگ اٹی ءِ، اور دا وخت اسکا بھاز بھلو گچ اس براہوئی خلقی قصہ غاتا اور شاعری نا مچ کرینے۔ تو افضل مینگل صاحب، نن نمے بخیر اٹ پانہ۔ افضل صاحب، ہر ادب نا خلقی ادب، ہر زبان نا خلقی ادب آنبار براہوئی خلقی ادب نا بھلو اہمیت اسے۔ تو اوٹی خلقی قصہ غاتا اور خلقی شاعری نا حوالہ ٹی نما بھلو کاریم اسے۔ تو اٹ وخت آ دا کاریم ءِ شروع کرینورے، دا وخت اسکا اخہ نما کتاب بسنو، انت انت گڑا مچ کرینورے؟ سکندر صاحب، کل آن مست نمے مبارکباد ایتیوہ کہ نم کہ ارے نا براہوئی ٹی وی نا کہ ارے ابتدائی کرینورے اور بھاز دا جوان کوشش اسے۔ تو اور ننے خوشی مس، نن نمے خنان سر داڑے۔ تو ای ہرا وخت کہ ارے نا براہوئی ادب تو کنا تعلق ہرا وخت آن مس، تو ای شروع ٹی کہ ارے نا قلات اٹ اسٹہ، تو ہموکا کہ ارے کنے سنگت اس مشورہ تس کہ نم کہ ارے براہوئی فاضل کبو۔ ای حالانکہ بی اے ٹائم کریسٹ، تو ای براہوئی فاضل کریٹ، او ٹائم بسٹہ تو براہوئی اکیڈمی نا آفس اسکہ، جناح روڈ ءِ، ہمو گلی اس اسکہ، ہموڑے اسکہ۔ تو اوڑے کہ ارے ای بسٹ تو سنگت آتے، یعنی کتاب ہم منہ کتاب اسرہ تقریباً او ٹائم براہوئی اکیڈمی نا، ہلکٹہ خواناٹہ، ہموڑان کہ ارے ای براہوئی فاضل نا امتحان تسٹ سر۔ تو اوکا پد کہ ارے ولدان ہرا وخت کہ ارے ای بسٹ 79 نا نومبر اٹی پی ٹی وی ٹی کہ ارے اسسٹنٹ پروڈیوسر لگاٹ۔ تو او ٹائم کہ ارے کنے داسہ کہ ارے دا اوڑے بسٹ تو کنا ادب تو تعلق مس۔ اور کنا کہ ارے مخلوق مختلف رائٹر آتو کنا کہ ارے رائٹر آتو ای کہ ارے خناٹ ملاٹ ای۔ بش تو اس بس، مطلب تو ٹائم کنے محسوس مس کہ براہوئی ادب اٹی کنے کہ ارے کاریم کروئی۔ تو او ٹائم ای ڈاکٹر عبدالرحمن براہوئی نا شخصیت اسکہ، اوڑان ای بھاز متاثر مسٹ، انتئے کہ او براہوئی خلقی ادب ءِ مچ کریکہ۔ اچھا، ہمو کاریم۔ جی، او بھاز، اونا خیر بھلو پڑ اسے آ کاریم کرینے۔ او ٹائم اونا خلقی قصہ غاتے مچ کریسس اور خلقی شاعری ٹی کہ ارے اسہ کتاب اس گوالخ نا پن اٹی ایسس۔ تو اوکا پد کہ ارے ای ہندا سوچاٹ کہ بھئی، ای کہ ارے ای ہم دا کاریم، دا ایلو ءِ شروع مرے، کاریم کیو نا۔ اوکا پد گڑا کہ ارے ای داتے کہ ارے مچ کننگ اٹ شروع مسٹ۔ تو چونکہ ای کنا تعلق اسہ خلق اسے آن اسکہ، خلق آن بسٹ ولدا قلات اٹ نشت مسن، تو اوڑے اسہ ننا ماحول اس ئس۔ صحیح۔ شام ئنا نن توسنہ، کل کچاری کرینہ، تو اسہ عطا محمد پنی بندغ اس ئس، بزرگ اس ئس، تو او گڑا نن کہ شام ئنا کسہ شاغاکہ۔ تو کل نیاڑی نرینہ کل مچ مسنہ، چائے ایلو مسکہ، کس چلم کشاکہ، مختلف ماحول اس اسکہ۔ گڑا او کہ ارے ہمو کسہ غاتے کہ ای بنگٹہ کنا ذہن ہموتیان متاثر اسٹہ۔ اسہ وخت ای ٹی وی آ بسٹ، تو داسہ کنے محسوس مس کہ دا کسہ غاتا بھلو اہمیت اس ارے۔ تو داسہ گڑا ای ہمو او جند تے فوت مسوسس، گڑا ہمو کسہ غاتے مختلف نیاڑی تیان، نرینہ غاتیان یا کنا ذہن ٹی گڑاس اسرہ، اوفتے مچ کریٹ۔ تو اولیکو کتاب ءِ گڑا کہ ارے ای توبے نا ٹکر نا پن اٹ چھاپ کرے۔ توبے نا ٹکر۔ جی، اولیکو کتاب کنا۔ تو داسہ دا وخت اسکا اخہ کتاب نما چھاپ مسنو؟ دا اسکا صاحب، کل کنا کہ ارے 21 کتاب چھاپ مسنو۔ ماشاءاللہ، 21 کتاب۔ جی ہو۔ اوٹی داسہ خلقی قصہ غاتا اخسو، خلقی شاعری نا اخسو؟ اوٹی کہ ارے خلقی قصہ غاتا کنا دا اسکا کہ ارے ہشت کتاب چھاپ مسنو۔ ماشاءاللہ۔ اور خلقی شاعری نا کہ ارے ہفت کتاب چھاپ مسنو۔ اوفتے ٹی ہشتمیکو کتاب کہ ارے کنا خلقی شاعری والا ارے، چناتا خلقی ادب ءِ۔ اچھا، اوٹی شاعری مرے، ہم نثر مرے۔ ہاں۔ صحیح، صحیح۔ اچھا، افضل صاحب، داسہ ای تو اسہ عام ءُ بندغ ئسے اٹ، ہراتما ای براہوئی خلقی شاعری ءِ بنوہ، تو کنے بالکل اوٹی اسہ بالکل ہنو سمجھ کہ ایلو زبان تا خلقی شاعری نا مقابلہ ٹی بالکل جتائیس، بالکل تینا انداز اس محسوس مریک۔ مثال، اسہ گڑاس ہرا عموماً نوٹ کیوہ کہ براہوئی خلقی شاعری ٹی عجیب و کمال اسے کہ شاعر عین ہمو وخت آ محبوب صفت ہم کیک اور تینا درد ہم بنفک۔ ہاں؟ نم چونکہ دا ادب آ بھلو کاریم اس کرورے، نمے انت براہوئی ادب ٹی جوانی اور خوبصورتی، خاص طور براہوئی شاعری ٹی، خلقی شاعری ٹی محسوس مس، ہرا نم سمجھرے کہ ایلو زبان تیٹی شاید اوخہ مف، ہخس دا براہوئی زبان ٹی ارے؟ اصل اٹی کل آن بھلا گڑا دادے کہ براہوئی مخلوق کہ ارے ننا پاوال مسنو۔ صحیح۔ اگر نی براہوئی خلقی ادب ءِ ہُرس نہ، اوٹی گڑا صنف نے نظر بریرہ۔ ٹھیک ءِ، ممکن ءِ ایلو زبان تا ہم صنف آک اریر۔ تو دنکہ کل آن مشہور انگا کہ ہرا صنف ءِ کہ اوٹی کل آن زیادہ ننے ٹپہ ملک، او لیلی مور ءِ۔ اچھا، لیلی مور، صحیح، صحیح۔ پن تے لیلی مور ءِ، سونگو ٹپہ ءُ یعنی۔ تو لیلی مور نا کہ ارے ہچ وخت داڑے کاریم شروع کریٹ تو کنے معلوم مس نہ، داٹی دن ءِ کہ لیلی مور نا کہ ارے اولیکو ٹپہ کہ ہرا ارے نہ، او ہمو منظر نگاری ءِ کیک۔ صحیح۔ اگہ چوٹولی اس خنا پائے، چوٹولی چک اسے کسر اٹ چاہو کیک۔ ٹھیک ءِ نہ؟ صحیح۔ ایلو ٹکرے ولدان تینا محبوب نا ذکر کیک یا ہمو موقع ءِ خنک، ہمو یعنی اینگا منظر کشی ہم کیک، محبوب ہم کیک، تینا درد و ویل آتے بنفک، محبوب نا صفت ءِ کیک۔ بالکل، اوٹی بالکل کہ ارے ٹپہ غاک ہندن ءُ۔ اولیکو ٹپہ ایلو ٹپہ ٹی فرق ارے۔ عالم اس بریک، عالم اس سفر کیک، اونا ذکر کیک۔ ہاں، عالم اس آن پین بولان اٹ کائک، یعنی ہندن مطلب دا کہ ارے ولدان ایلو ٹی کہ ارے اوتے ہمو منظر نگاری ءِ کیک۔ صحیح، صحیح۔ محبوب آن مری نا ذکر ءِ کیک۔ ہائے، ہائے۔ مر مننگ اٹی، یا بعض وخت کہ ارے خڑکی نا ذکر ءِ کیک، ای نے بننگ اٹی ملنگ اٹی اٹ نا۔ تو دا کہ ارے براہوئی نا کہ ارے اصل اٹ زہیری نا کیفیت آک داٹی بریرہ۔ زہیری جتا ءُ صنف اسے۔ صحیح۔ اگر نن ہُرن براہوئی ٹی کہ ارے زہیری مس یا زہیروک پارہ تہ، یا ایلو ولدان ایلو لیکو مس، او نیاڑی تا صنف اسے۔ مگر دا ہراکہ لیلی مور ءِ، داٹی کہ ارے ہراکہ ننا کہ دوست آن مر مریک نہ، ہائے ہائے۔ ایلو مریک، اونا بالکل او کیفیت اوٹی مریک صاحب، بالکل۔ اچھا، وخت اس ہندن محسوس مریک کہ دا ہمپ لڈ، دا غریبی ننے اقتصادی طور پدی بٹا، معاشی طور، تعلیم نا حوالہ ننے پدی بٹے، لیکن دا ہمپ لڈ ننے اسہ بھاز ادب نا بھلو ذخیرہ اس تس۔ ہاں۔ ہمے زہیری، ہمے درد، ہمے مطلب جتائی نا کیفیت شاید ایلو زبان تیٹی نمے مل پرو، ہرا براہوئی خلقی شاعری ٹی ءِ۔ نم انت ہمو گڑا تو ایگری کرورے؟ دہنے کہ کل آن بھلا گڑا دادے کہ ننا براہوئی مخلوق کہ ہراکہ رہینگک نا جاگہ تیٹی، او سیل تو تیرمہ مسنے، پین متنے۔ داڑے خنسہ، داڑے ننا مخلوق زند کہ ارے زیاتر پاوالی مسنے۔ صحیح۔ اچھا، ننا مخلوق ولدان زمینداری داخہ متنے، صرف اگر چشمہ اس مسنے، دیر اس مسنے، جو اس مسنے، ہمونا ایلو مسنے۔ سیل تنا کہ ہرا دے کہ بسنو، اوٹی کہ ارے مسائل آک مسنو، تو گڑا او کہ ارے، او کہ دا کہ ارے ولدان امپلٹ کرینے، اگر جالوان ٹی مسنے تو مولہ نا کسر ٹی سندھ ءِ ہنانے، ہر سندھ نا کہ ارے ولدان داکا کہ اگر ننا ساروان ٹی مسنو، داکا کہ ارے بولان نا کسر ٹی ہنانو، کچھی ءِ ہنانو، سندھ ءِ ہنانو، دا کنڈ ءِ ہنانو، اور سیل تے ہموڑے گدریفینو، بس سیل آن پد پدی بسنو۔ تو لامحالہ ہرا وخت پیشن کارہ تینا وطن یاد مریک۔ یاد، تینا وطن ءِ یاد کرینو اور تینا محبوبہ ءِ یاد کرینو۔ تینا محبوبہ کہ ارے، او ضروری ءِ، دا زندگی ٹی کہ ارے نا، دا سفر نا کہ ارے بھلو کیفیت اس مسنے۔ صحیح، صحیح۔ دا یخ آک مسنو، گڑاک مسنو، یعنی انتئے کہ براہوئی نا اگر نی خلقی شاعری ٹی ہُرس نا، دا زبان ٹی ایلو زبان تیان زیادہ اگر نی ہُرس نا، براہوئی ٹی کہ ارے، او محبوب آتا پنک اریر۔ اچھا۔ کل آن زیادہ نی خنسہ داسہ براہوئی ٹی، ہُرک سوزو، مومل، مومل مور، مشکی، پل آتا رانی، انت پارہ تہ، شتکو، ایلو انت پارہ تہ، نازل۔ مطلب نی پاوس سد آک پنک ءُ کہ نی براہوئی ٹی ملرہ۔ صحیح۔ اور اوریجنل پنک افس۔ صحیح، ہا لازم ءِ تخلیق کرینو، پنو لازم کرا۔ پنک کہ ارے نا، پنک کہ ارے صفتی ءُ پنو۔ مندری، برز کو، برز انگا پارہ شتکو۔ مطلب دا قسم کہ ارے پنک ءُ تیٹ بسنو سر۔ اچھا، عبد صاحب، اوورآل خلقی قصہ آک نن تو ماشاءاللہ بھاز ءُ۔ انت نن تو داستان ہم ارے، ہمر مثال بلوچی ٹی اگر نن پانہ کافی داستان آک مشہور ءُ، اوتے لوک داستان پانہ۔ براہوئی ٹی لوک داستان ہم ارے یا صرف عام ءُ قصہ ءُ؟ براہوئی ٹی خنسہ ہرا کہ نن لوک داستان کہ عشقیہ داستان پانہ ہمو۔ صحیح، صحیح۔ اصل اٹ ننا مخلوق ٹی دا کم مسنے۔ صحیح۔ خنسہ اگر نن ہُرن تو اسہ مثنوی ماگل نا ذکر اس ارے، اسٹ اس ارے۔ بریک ملک ننے۔ پین نن دادے شاید جوان سمجھتنن، انت مطلب ایلو کتون، دا دین، دا گڑا تینا کہ ارے ڈکان کتون دا گڑا تو۔ براہوئی ٹی ہندا وجہ ننے کہ ارے، براہوئی ٹی کہ ارے خلقی شاعری بھاز زیادہ ملک، ہرا کہ عشقیہ داستان کُنہ، او ننے کم ملک۔ گے گو کہ ارے اسل ہندا شعر کنے، دا شعر تینا پد اٹی بالکل ارے۔ دا ہرا کہ دا مطلب دنکہ داسہ بھازی گلوکار تو ملانن، او پائے دا شعر ءِ فلان بندغ ءِ تفینو تو، داسہ ہم نن تو ارے بندغ تفنگانے، بندغ آک داسہ، دنکہ داسہ ننا چانجل نا ہچ سے نا زیہا تفنگانے۔ ہندن کرے دوست آتا زیہا تفنگانے، مگر اے کہ ہرا نن داستان تے ایلو زبان تیٹ خنینہ، دنکہ شیرین فرہاد نا پاسے ہندن، ہندن یا پین ایلو پاسے، دنو داستان نن تو کہ ارے دنو براہوئی بھاز نظر ءُ، نن قصہ غاتے نن ملنگ اٹی ملنگ ٹی اف، اونا ممکن ءِ کہ ہمے ننا کلچر سبب مرے کہ ہمو ننا وجہ ہندادے، ہمونا گڑا ءِ بھاز مونی ہتنن۔ اچھا، دا شاعری ءِ مچ کرے، ماشاءاللہ، نما کتاب آتیٹی دا شاعری کل محفوظ ءِ، اللہ تعالیٰ نا دا مہربانی ءِ ننے آ، اور نما خاص کنٹریبیوشن ءِ کہ ننے داسہ ہندا خطرہ اف دا گم مرو۔ دا شعر تے ہراتم مچ کرے، ہرا شعر نمے زیادہ متاثر کرے، محسوس کرے کہ یار دا تو کمال نا شعر اسے، ہمے صد سال آتا مچ مسنے۔ گڑاس وخت اسے ہندن سوچارے۔ نہ، دن نہ کہ داسہ براہوئی نا نے خبر ءِ کہ نن ہرا شعر ءِ مچ کرینن نہ، اور تو ہر شعر کرینو مریک۔ داسہ کل آن بھلا گڑا دادے کہ ہرا کہ ننا صنف آک اور برنازنا ارس، اودے کرے، تقریباً زیادہ تر ارا ٹپ ٹی مرے، مسہ ٹپ ٹی مرے، چار ٹی مرے، مختلف ارے۔ ہرا لیلی مور ءِ، لیلی مور ٹی کرے، ننے زیادہ تر متاثر دا وجہ مسنے کہ تمام کرے، ننا مخلوق کرے، تینا ہرا خیالات ءِ کہ ایلو درشان کرینے، دا ٹی کرے زیادہ مسنے۔ اچھا۔ انتئے کہ لیلی مور نا تقریباً اگر مچ کرین، 1200، 1300 ٹپ مچ کرینٹ۔ اف، 1200، 1300 ٹپ منا صرف لیلی مور نا۔ لیلی مور اسے مچ کرے۔ تو دانا مقصد دادے کہ اخس کہ دا لیلی مور نا کرے، اخس زیادہ کرے، دا ٹی کاریم مسنے۔ اخس کرے ٹپ پاننگانے دا ٹی۔ گو کہ دا ارا مصرع نا ٹپ ءِ۔ اسٹ ٹی کرے نی منظر نگاری کیسہ، ایلو ٹی کرے تینا مقصد ءِ پاسہ۔ صحیح، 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 صحیح۔ اچھا، تو انت خنرے داسہ او اسٹ بھلو کاریم اس نم کرے، دائسکا کننگ ٹی ارے، تو اسٹ تو ہندا بنفو کہ مستقبل ٹی نم انت پین کننگ خواہرے؟ ایلو زمینی سوال ہندا مرو کہ انت مننگ بایدے دا پین سوگو کننگ، محفوظ کننگ خلقی ادب ءِ، تو اوڑکن انت کاریم نا ضرورت ارے؟ ارے، کل آن بھلا گڑا دادے ننا براہوئی اکیڈمی نا اور ہرا کہ ایلو ارینہ، تو او ہم ہندا کوشش کننگ اٹی ان داسہ مونی کرے نن تینا خلقی ادب ءِ مچ کین۔ صحیح۔ اچھا، خلقی ادب نا کل آن بھلا گڑا دادے کہ ننا بندغ آک ہننگ اٹی او دا دنیا غان۔ داسہ بسکہ، اسہ داسہ کہ محمد خان سمالانی اسہ بسکہ، شوان اس کنے پیر بندغ اس، 90 سال نا اس۔ ارا وار بسر آغا کنا، قصہ بنفے دائے کرے اوم دا دنیا الانے۔ او پائے کن تو بھاز قصہ اسرہ مگر داسہ ہمو وخت ءِ کہ ارے دا ذہن ننا ایلو مفک، بس اللہ جنت نصیب کے تے۔ اوڑان گڑاس ای ہلکٹ۔ اچھا، ولدا ننا پین گڑاس نوجوان آک کاریم کننگ اٹ داسکا ارے ماحول اور منہ وخت آن پد دا چٹرہ۔ داسہ ننے یقین کہ بھاز تیزی ٹی کاریم کروئی، خاص کر دا خلقی قصہ غاتے مچ کننگ ٹی۔ یقین کیس داکا پد دا چٹرہ۔ ہاں، انتئے کہ مل بس داسہ دا انٹرنیٹ نا دور ءِ، موبائل آک ہراڑے سر مسنو۔ ہنا تو داسہ دا منہ وخت آن پد ہنا، منہ وخت آن پد کہ ارے دا کار ءِ، ہمو ماحول چٹنگ اٹی۔ انتئے کہ دا بندغ آتے ایلو کریٹ نہ، بد کنے پائے داسہ ہمو ماحول افک، داسہ ہمو قصہ نا پاننگ نا ایلو ختم مننگ اٹی۔ داسہ ہم ورناک ننا دا شکر ءِ کہ ننا دا وخت ءِ کہ ارے ہر شار اٹی ورناک موجود ءُ براہوئی ادب کے خدمت کننگ کے اور داسہ مچ کننگ اٹی تو۔ ماشاءاللہ۔ اور ننے بھاز خوشی ءِ۔ کنا جند ہم اور کن تو داسکا کہ ارے تقریباً ارے ہنداخہ مواد کہ ارا مسہ کتاب اس داسہ پین ہم ہتنگ کیرے ارا مسہ کتاب، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ کننگ اٹی کوشش ہندا، خلقی ایلو ءِ، شاعری مچ کننگ کے اور خلقی کرے قصہ غاتے مچ کننگ کے کوشش کننگ اٹی انشاءاللہ۔ افضل مینگل صاحب، ننے فخر ءِ نمے آ، نما کاریم آ فخر ءِ، یقین چارے کہ نما کاریم ننا زبان ءِ، ننا تہذیب ءِ، ننا کلچر ءِ، ننا خلقی شعر تے اور قصہ غاتے زندہ تخانے۔ اور ای ہندن سمجھوہ کہ اگر نم دا پڑا ہنتویریکہ تو ننے بھلو نقصان اس مسکہ۔ تو افضل صاحب، نما بھاز مہربانی، دہنو زیبدارو ہیت ننے بنفیرے۔ تو سنگت آک، نم افضل صاحب نا ہیت آتے بنگرے۔ براہوئی خلقی شاعری ٹی بھلو درد اسے۔ ہرا معاشرہ تیٹی غربت مسنے، ہرا معاشرہ تیٹی ڈکھ مسنے، ہرا معاشرہ تیٹی استحصال مسنے، تو ہمے معاشرہ ٹی ہرا شاعری ودی مسنے، ہمے ٹی درد ہم ارے۔ ہندا تو اوار نمے آ اجازت خواہوہ، نما بھاز بھاز مہربانی۔